Эдэ үдэрнүүдтэ Буряадай уран зураг 100 жэл гэһэн үзэсхэлэн Цыренжап Сампиловай нэрэмжэтэ уран зурагай музейдэ нээгдэбэ. Энэ хори буряадуудай түрэ гэһэн уран зурагай хажууда байна гээшэб. Тэрэ буряад урлалда нилээд ехэ нүлөө үзүүлһэн уран зурааша гээшэ. Тиин Буряадай уран зураашадай, түрүүшын уран зураашадай тоодо Александр Тимин, Александр Хангалов, Роман Мэрдыгеев болон бусад оролсоно гээшэ. Хэмжээ ябуулгые Буряад Уласай толгойлогшо Алексей Цыденов нээгээ. Всех художников Республики Бурятия за 100 лет. И как развивалось изобразительное искусство в республике. Как рисовали наши художники, творили, отображали действительность того времени, и как это происходит сейчас, всё можно увидеть здесь. Всех поздравляю со столетием, с юбилеем нашей республики. И хочу, чтобы у всех у нас всё было хорошо. Тус үзэсхэлэндэ үнгэрһэн 100 жэлэй туршада бүтээгдэһэн олон зурагууд, хүрэгүүд харуулагдана. 1960-аад онуудай Совет үеын бүтээлнүүд эндэ онсо һуури эзэлнэ. Уран зураашад Александр Казанский, Даши-Нима Дугаров, Александра Сахаровская, Георгий Баженов, Солбон Ринчинов болон бусадай ажалнууд табигданхай. Урданай буряадай ба ородой уран һайханай заншалнуудые холбожо бүтээһэн, шэнэ сагай урлалай хүгжэлтэдэ нүлөө үзүүлһэн уран зураг, скульптура зоной анхарал татана. Мэдээжэ бэлигтэн Геннадий Васильев, Эрдэни Цыденов, Андрей Хомяков, Александр Миронов, Бато-Мунко Чимитов, Баясхалан Базаров, Буянто Ошоров гэгшэдэй зохёохы ажалнуудые тэмдэглэмээр. Эндэ харахада, уһан шэрээр, тоһон шэрээр бүтээгдэһэн, зураһан зурагууд манай энэ бултанда мэдээжэ элитэ уран зураашадай, Сампилов, Хангалов, Дадуев гэхэ мэтэ булта хуу бага наһанһаа мэдэхэ байнабди. Эндэ тэрэ арка аншагтнай табяатай байна. Эндэ Даши-Нима Дугаровай бултанда мэдэхэ прошлое гэһэн триптих дэлгээгээтэй байна. Ехэ олон зурагууд хуу бултанда мэдээжэ. 100 жэл республика болжо байна. Тиигээд бидэ баһа хабаадаһан манай союзда 90 жэл болжо байна мүнөө. Союз художникуудта. Тиигээд хоёрдохи һайндэр гээшэ баһа болжо байна. Тиигээд һанагдаагүй гоё зурагуудые запасник соо гаргаад, бүхы зондоо һайндэр хэжэ байна гээшэб даа. 21-дэхи зуун жэлэй уран бэлигтэнэй Александр Дугаров, Даши Намдаков, Зоригто Доржиев гэгшэдэй бүтээлнүүд үзэсхэлэндэ табигданхай. Сэрэгэй тусхай үйлэ хэрэгүүдтэ зорюулагдаһан зурагууд тус түсэлэй шухала хубинь болоно. Үзэсхэлэн нээлгын баяр ёһололдо хүгжэмшэд, зүжэгшэд хабаадаа. Янжима Дашидоржин, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.